Aguah anei, lŏ sa blư̆ dơ̆ng, klei mrâo mơ̆ng čar Mi anei, mđung asăp mơ̆ng Dega Nation Organization, čiăng mĭt asăp sưn blŭ hrăm kơ ala dap kngư Dega ti ačar ala drei pô. Snăn kâo blŭ hŏng klei Êđê, kâo blŭ êmưt čiăng kơ grăp anak čư̆ čhiăng Dega drei ti ala dap kngư čiăng mâo klei thâo săng. Snăn êlâo hĭn kâo blŭ bi mni lač jăk kơ Aê Diê, leh hlăm sa thŭn leh êgao, Aê Diê brei kơ grăp čô drei mâo klei suaih pral, klei jăk jĭn, drei ti găn leh hlăm dŭm mlan leh êgao, klei suaih pral, klei jăk jĭn kơ grăp boh krĭng, dơ̆ng mơ̆ng krĭng Pleiku, Čeo Reo, Phú Nhơn, Ban Mê Thuột, Đà Lạt, Đắk Nông, Quảng Đức, leh anăn lu kơ krĭng điêt prŏng, kơ grăp boh ƀuôn mdê mdê mdê, anăn lač jăk kơ Aê Diê. Anăn kâo kkuh kơ jih jang ƀuôn sang, anak čư̆ čhiăng drei, brei mâo klei suaih pral, klei jăk jĭn. Anăn kâo ƀuh klei Aê Diê kiă kriê diih, leh anăn kơ grăp boh ƀuôn sang điêt prŏng, anăn diih mâo klei jăk jĭn, klei hơêč hmưi Aê Diê brei kơ diih. Mâo khua pô mtô, mâo khua sang yang, kyuadah mjeh Aê Diê rah kơ diih, kơ grăp boh ƀuôn điêt prŏng. Snăn mâo sa ai klei Aê Diê blŭ kơ diih, leh anăn wăt kơ hmei dôk ti čar tue anei ăt msĕ. Snăn kâo êmuh klei suaih pral kơ grăp čô diih, leh anăn kâo êmuh klei hơêč hmưi Aê Diê brei kơ diih grăp čô, khua pô mtô, pô mtô, leh anăn kơ jih jang phung sang Aê Diê, phung bi đru drao. Snăn kâo thâo diih ăt dôk kjăp hlăm Khua Yang, tơdah angĭn êbŭ ktang, klei mplư truh lăn ala anei, leh anăn ktư̆ juă drei lu êgưl, lu ênuk. Anăn drei thâo lăn ala anei ñu bŏ hŏng klei dleh dlan. Snăn kâo čiăng hưn thâo kơ jih jang găp djuê ƀuôn sang drei, drei thâo jing mnuih lăn ala amâo thâo kral Aê Diê ôh. Snăn kâo lŏ blŭ kơ bruă lăn ala hlăm klei hdĭp kđeh drei. Jing brei kơ grăp čô drei thâo kral drei, mơ̆ng drei hriê, ti anôk drei dôk, ya drei jing, hlei mnuih drei jing. Drei thâo drei jing pô lăn dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă mơ̆ng Aê Diê hrih lăn ala, drei jing pô lăn. Drei thâo lăn Dega drei hdĭp dơ̆ng mơ̆ng aduôn aê drei đưm đă dih. Drei thâo drei amâo tuôm jŭm blah ngă hlei pô ôh. Drei kăn tuôm mâo klei hŏng hlei pô lei. Drei amâo tuôm djiê hlei pô ôh. Arăng hriê djiê drei. Arăng hriê plah mă lăn ala drei. Arăng hriê ktư̆ juă drei. Arăng hriê bi rai kyâo mtâo drei. Anăn kâo čiăng kơ jih jang ƀuôn sang drei thâo kral klei anăn. Kâo brei jih jang ƀuôn sang drei thâo kral lăn ala anăn jing lăn ala drei. Drei amâo djŏ Việt Nam. Snăn hruê anei drei čiăng mâo klei mkra drei hŏng Yuăn. Brei drei bi mngač drei hŏng Yuăn. Drei amâo tuôm blah Yuăn. Drei amâo tuôm mă lăn ala Yuăn. Anăn kâo čiăng kơ jih jang grăp ƀuôn sang điêt prŏng, brei thâo, drei thâo kral drei jing pô lăn. Drei mâo hră mơar đầy đủ, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng, dơ̆ng năm 1946. Drei mâo hră mơar đầy đủ, drei mâo bản đồ Yuăn hŏng drei. Jih jang lăn čar drei mâo hla kak rup lăn. Drei amâo tuôm blah arăng ôh. Drei amâo tuôm mñê arăng ôh. Drei amâo tuôm ktư̆ juă arăng, arăng ktư̆ juă drei. Jih jang lăn ala arăng thâo lăn anăn lăn drei. Anăn ară anei Y-Duên Ƀuôn Dap ñu mâo klei mĭn. Anăn drei srăng ngă bruă mbĭt. Anăn hmei êpul mă bruă mbĭt hŏng Y-Duên Ƀuôn Dap. Hmei čiăng mă bruă mbĭt, čiăng mâo klei mkra Yuăn hŏng drei. Drei amâo čiăng lŏ dôk gŭ mbĭt hŏng Yuăn ôh. Drei jing djuê ana Đêga, mdê hŏng Yuăn. Klei blŭ mdê hŏng Yuăn. Boh hră mdê hŏng Yuăn. Djăp bruă ngă drei mdê hŏng Yuăn. Kyua snăn drei amâo mâo tŭ ư, drei tŭ gŭ hŏng Yuăn ôh. Kyua anăn jih jang bruă drei ngă hruê anei, brei drei thâo kral drei pô mdê hŏng Yuăn. Drei amâo tŭ ư drei blŭ klei Yuăn. Drei amâo tŭ ư drei hriăm klei Yuăn. Drei amâo tŭ ư jih jang drei bi mguôp hŏng Yuăn. Dơ̆ng drei tŭ ư klei bi čhĭ mnia. Msĕ si arăng mâo leh knŭk kna. Msĕ si arăng mâo leh lăn čar. Drei dưi čhĭ mnia. Drei čiăng mâo msĕ si arăng mâo leh knŭk kna. Drei čiăng mâo msĕ si arăng mâo leh lăn čar. Msĕ snăn drei čiăng. Si ngă arăng dưi mkŏ mjing knŭk kna, si ngă drei amâo dưi? Si ngă arăng dưi leh jing lăn čar, si ngă drei amâo dưi? Anak čô drei ară anei hin, đa digơ̆ jing nai. Đa digơ̆ jing doctor. Đa digơ̆ jing kỹ sư. Si ngă drei amâo dưi mjing digơ̆? Ti ih ƀuh mơh. Ară anei hin Yuăn ngă kơ drei. Tơl drei čhĭ djam tam ti êlan, mnia ta ti anôk anei, ti anôk dih, diñu kăn brei. Ya lý do anăn? Ya klei gleh anăn? Ya klei knap anăn? Anăn lăn, lăn drei. Amâo vi phạm kơ diñu. Hmei thâo klei anăn, diñu dah čưng, diñu dah čăm, diñu dah ngă dah dŭm kăn. Si ngă diih ƀuôn sang? Diih amâo ruă ai tiê ôh? Diih amâo ênguôt ôh? Hmei ƀuh klei anăn hmei ênguôt. Đa diih čhĭ hlăm sang čơ mnia, đa diih čhĭ djam tam ti anăp sang diih pô, diñu amâo brei. Si klei soh tinăn? Diih amâo mâo vi phạm hlăm luật diñu ôh. Diih amâo mâo phạm kơ bruă diñu ôh. Diñu kăn brei leh. Đa diñu khăt hĕ đang ksu đang kphê diih, anăn tŏ lý do. Ih ƀuh yơh. Brei diih mâo ai tiê. Brei diih mâo klei mĭn. Bi kdơ̆ng. Đấu tranh. Brei diih mâo klei mĭn. Bi mguôp. Hŏng diñu lăn ala anăn lăn ala drei. Amâo djŏ lăn ala diñu. Brei drei jih jang drei sa ai, sa klei mĭn, sa klei čiăng. Brei drei kgŭ. Kgŭ anăn. Djŏ drei bi blah ñu hŏng phao hŏng ktang ôh. Drei đòi wĭt lăn ala êa juôr drei. Êa dŏ anăn dŏ drei. Amâo djŏ dŏ diñu ôh. Djŏ drei mă phao mnah diñu ôh. Djŏ drei mă knŏng phă diñu ôh. Drei blŭ hŏng ƀăng kƀông drei. Drei hŏng drei blŭ. Drei ngă hră. Drei mĭt kơ knŭk kna ñu. Mĭt kơ čar tač êngao. Mĭt hĕ kơ hmei tinei. Leh hmei blŭ. Dŏ anăn hmei čiăng. Brei diih sa ai hŏng hmei. Leh hmei sa ai hŏng diih. Klei anăn hmei čiăng. Tơdah drei amâo dưi ngă ôh dŏ anăn, diñu anăn drei jing hlŭn nanao, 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 tơl truh kơ čô čĕ drei. Drei amâo srăng dưi ôh. Anăn kâo mtă mtăn kơ grăp boh ƀuôn, kơ grăp boh sang. Jih jang ti dih leh hmei tinei. Leh jih jang phung kŏ arăng bŏ, hlô arăng yap hruê anei. Amâo mâo pô lŏ kgŭ ôh. Amâo mâo pô lŏ dưi ngă ôh. Dơ̆ng ñu ñăt lĕ tuen yơh. Ih tuen ƀuôn dap yơh, kgŭ hruê anei. Ñu mâo klei mĭn. Jih jang hră mơar. Klei ñu akâo, klei ñu čiăng, hmei mĭt jih leh. Hmei ngă jih leh. Hmei dôk guôn klei mkra hruê anei. Klei hmei dôk guôn klei mkra. Hmei blŭ leh ti quốc hội Mi. Hmei mra blŭ ti UN. Hmei mra blŭ. Hmei mra nao. Hmei nao từ từ, từ từ. Amâo djŏ ih lui ôh. Leh. Djŏ si ih čiăng nao, ih nao. Djŏ si ih čiăng blŭ, ih blŭ, djŏ si ih čiăng ôh. Djŏ lui ôh. Anăn đa čô ti ih mơ̆. UN, UN. Ƀŭt čar gŭm, ƀŭt čar gŭm. Amâo djŏ lui. Ih sắp xếp. Ih ngă appointment. Ih hẹn đàng hoàng. Arăng sắp xếp thứ tự, ih dưi nao. Arăng sắp xếp hdră ih, ih dưi nao. Ih arăng hướng dẫn ih, ih dưi nao. Ƀu djŏ lač klei blŭ êlưih pưih ôh. Ih nao kơ UN, ih nao kơ Quốc hội Mi, ih nao kơ anôk anei, ih nao, ƀu djŏ lač êlưih pưih ôh. Kơ hmei ngă anei hmei thâo klei dleh. Ƀu djŏ êlưih pưih ôh. Anăn drei hmư̆ ayŏng adei yăl dliê Nhà Trắng, Nhà Đen, mô tô, New York, Washington, Paris, ƀiădah dôk anei dôk dih. Ơ phung ayŏng adei, đăm hmư̆ klei anăn, djŏ êlưih ôh. Ih nao ti Nhà Trắng không phải là dễ. Ih nao čhưn êlưih, ih nao dlăng êlưih. Ih čiăng làm giấy tờ, có giấy tờ. Ƀiădah đơ uê hlăm bruă djŏ êlưih. Djŏ kâo ngă thâo ôh. Ƀiădah jing kâo pô, kâo ngă bruă klei anăn kâo thâo. Kâo ngă bruă Ama Bêni anei kâo thâo. Ih mơĭt hră thŭn anei, mlan anei, thŭn êdei dih arăng wĭt lač. Ƀu djŏ lač ih mơĭt anei arăng brei ih ară anei ôh. Arăng xét hră ih hợp lý mơh hă, găl mơh hă. Snăn kơh arăng iêu ih, brei ih nao. Ƀu djŏ êlưih. Kơ snăn bruă anei, hmei čang hmang mơ̆ng diih ƀuôn sang mâo klei mĭn bi mguôp jing sa. Ƀu djŏ drei kčŭt kơ ñu, ƀu djŏ drei mă lăn ala ñu ôh, lăn ala anăn lăn ala drei, pưk sang drei. Kyâo mtâo drei rai jih leh. Êa djuh drei jih ñu kđăl leh. Amâo mâo sa mta mnơ̆ng jăk dơ̆ng ôh hruê anei. Anăn hmei akâo diih kơ grăp krĭng ƀuôn sang brei drei kgŭ đòi hỏi wĭt lăn ala êa djuh drei. Ñu blah anăn ñu blah Thiệu, blah hdơ̆ng găp diñu pô. Ñu blah dhŭng dưr, dưr dhŭng. Ñu mă drei. Phung dhŭng thua, phung dưr thua. Leh ñu mă drei jing hlŭn diñu hruê anei. Mă lăn ala drei jih rai, kyâo mtâo drei jih rai. Leh ñu rai kyâo mtâo drei, lăn ala drei, ñu mă drei jing hlŭn mnă diñu. Ti ƀuh ya. Leh kyâo mtâo drei jih rai, ñu brei pưk sang drei, ñu brei đang hma drei, drei amâo lŏ dưi hdĭp. Anăn đa drei đuĕ lăn Kur, đa đuĕ lăn Lao. Anăn ai tơdah ñu rông ba drei jăk, ñu kiă kriê drei jăk, drei amâo mâo klei bi kdơ̆ng kơ ñu, drei kăn mâo klei krŭ leh. Tơdah ñu rông ba klei mtăp mđơr, ñu kiă kriê drei jăk, mâo klei hdĭp mda msĕ si dôk hlăm Mi anei, amâo mâo pô bi kdơ̆ng ñu. Klei hdĭp mda drei jăk, klei kiă kriê ñu jăk, hlei čiăng bi kdơ̆ng hŏng diñu? Drei amâo mâo klei čiăng bi kdơ̆ng hŏng diñu. Drei ăt dôk êđăp ênang. Ƀiădah si ngă? Ñu kiă kriê drei amâo jăk, ñu wai lăng drei amâo jăk. Ngă anei amâo dưi, ngă dih, tơl klei đăo kơ Aê Diê kăn dưi. Kơ anăn yơh mâo klei rŭng kơ djuê ana drei. Tơ ñu mkra klei êđăp ênang, klei jăk jĭn kơ djuê ana drei, drei amâo mâo klei krŭ kdơ̆ng ôh, ayŏng adei ah. Tơdah drei ñu mjing kơ djuê ana drei hŏng klei êđăp ênang, klei jăk jĭn msĕ si knŭk kna Mi ñu mjing kơ phung Indian anei, amâo mâo klei krŭ kdơ̆ng kơ diñu ôh. Drei ăt hdĭp êđăp ênang klei jăk jĭn. Ang ta anăn drei mjing, drei ủng hộ diñu dơ̆ng. Ƀiădah diñu amâo thâo ôh knŭk kna Yuăn anei. Ñu čiăng kơ drei krŭ, ñu čiăng kơ drei bi kdơ̆ng. Ñu lač drei vi phạm, ƀu djŏ ôh, diñu vi phạm luật diñu pô. Kyuanăn drei mâo klei krŭ phong trào FULRO bi kdơ̆ng anei. Kyuanăn kâo čiăng kơ diih ƀuôn sang brei diih ủng hộ hĕ bruă hmei anei. Diih support yơh. Ya klei arăng ngă sat kơ diih, diih hưn hĕ kơ hmei tinei, mơĭt hĕ kơ hmei tinei. Ama Bêni Y Duen Ƀuôn Dap ñu mơĭt leh jih jang địa chỉ, số phone ñu, diih dlăng in website Dega Nation Organization. Ñu čih leh tinăn. Số phone, địa chỉ đàng hoàng tinăn. Diih ƀuh tinăn. Leh anăn lui hmei tinei ngă bruă. Thay vì diih tinăn amâo dưi ngă bruă, hmei tinei dưi ngă bruă. Hmei blŭ hŏng United States tinei, Quốc hội Mi tinei, hŏng UN tinei. Leh anăn lui hmei ngă bruă tinei, čiăng kơ arăng mkra brei kđi drei hŏng Yuăn. Drei amâo tuôm blah Yuăn. Drei amâo tuôm mă lăn ala Yuăn. Dŏ anăn drei ngă bruă. Amâo djŏ drei ngă mă phao ktang blah Yuăn ôh. Knŏng drei blŭ kđi Yuăn hŏng drei, kyua ñu mă lăn ala drei. Čiăng ñu ba wĭt lăn ala drei, điêt dưn mơh khă lăn ala drei. Dŏ anăn drei srăng mă. Knang kơ khua anei, knang kơ khua dih, diñu amâo lŏ ngă bruă ôh. Snăn hmei yơh kgŭ ară anei. Hmei mă bruă mbĭt hŏng Y Duen Ƀuôn Dap. Knŏng snăn kâo hưn mthâo kơ diih. Čiăng hmăng Aê Diê dôk mbĭt hŏng diih hlăm hruê Noel. Čiăng Aê Diê brei kơ diih klei suaih pral, tŭ drông hlăm hruê Noel, hlăm Khua Yang drei Yêsu Krist trŭn hriê ti lăn ala anei. Leh anăn brei kơ diih lu klei hơ̆k mơak kơ grăp boh ƀuôn sang hruê Noel, hlăm krĭng Pleiku, hlăm krĭng Čereo, hlăm lu krĭng mdê mdê. Leh hmei ti čar Mi anei msĕ mơh, dôk wah lač kơ hmei, kơ boh sang Aê Diê hmei tinei, lu boh djăp sang Aê Diê mdê mdê mơh. Ñu mâo lu sang Aê Diê Jrai, Êđê, Mnar, Mnông, lu. Anăn akâo diih wah lač čiăng kơ hmei mâo klei ktang, mâo klei bi mguôp, phung pô mtô, pô mtô, phung bi đru đăo, brei kơ hmei sa ai mbĭt pioh mă bruă đru ƀuôn sang drei, kơ lăn čar drei. Anăm dlăng kơ pô mtô anei, tinei, anăm dlăng kơ pô mtô dih ôh. Leh anăn kơ bruă pô mtô Malaki, msĕ mơh. Đa lač kơ gơ̆ tui anei, đa lač kơ gơ̆ tui dih. Anăm dlăng dŏ anăn ôh. Anăm dlăng dŏ anăn ôh. Jih jang ƀuôn sang drei, ñu jing djuê ana drei. Anăm đing kơ gơ̆ jing knuă Yuăn, anăm đing kơ gơ̆ jing knuă pô anei dih ôh. Ñu jing djuê ana drei. Bôn nik ya i thanh i ban. Blŭ ča, blŭ čăt. Sa čô pô mtô. Ih thâo mơh. Tơdah drei trông hrăm jing khua pô mtô. Hruê anei ñu ti anei. Hruê mgi ñu ti dih. Anăn jing sa kơ čô khua pô mtô. Amâo djŏ ñu dôk đa win win tal kơ djiê ñu ôh, khua pô mtô. Pô anei lač, đa ti Việt Nam, đa ti Sài Gòn, đa lač pô mtô anei snei ñu, đa pô mtô snei dih. Anăm phat kđi khua pô mtô ôh. Brei jih jang drei thâo klei anăn. Pô mtô tui si arăng čiăng yua ñu, tui si sang Aê Diê čiăng yua, tui si Tổng Liên Hội čiăng yua ñu. Hruê ti anei, hruê ti dih, hruê ti dih. Phung anăn lĕ jing hlŭn kơ phung sang Aê Diê. Phung anăn lĕ phung mă bruă kơ Aê Diê, ñu amâo mâo snăn ôh. Brei drei thâo săng snăn. Amâo djŏ tăm năng kơ ti čar Mi, knuă Yuăn yơh. Ti anei tăm năng ti Việt Nam, knuă Mi yơh. Ti anei ti ñu, ti anei ti Malaki ti Việt Nam ti anăn jing knuă Mi yơh. Anăn čar Việt Nam ƀiădah anăn. No, that's not right. Wrong. Anăm dôk đing klei anăn ôh. Ñu jing djuê ana drei. Anăm đing, anăm ngă chế độ Pôl Pot ôh. Hmei triu Pôl Pot mdjiê phung djuê ana ñu pô. Drei čiăng bi snăn hă? Digơ̆ jing pô mtô drei mdjiê hĕ, phung dĭng buăl Aê Diê anăn. Čhĕ phung knhâo, Pôl Pot đưm phung knhâo knhăk mdjiê hĕ. Leh djiê digơ̆ anăn, mâo hĕ čar ƀô̆ phung knhâo djiê jih leh. Ti lŏ mâo. Anei msĕ mơh. Digơ̆ jing dĭng buăl Aê Diê. Drei mdjiê hĕ. Tơ drei mâo, tơ pô mtô mâo phung giáo sư mâo ta phung êgăt anăn ti drei lŏ mâo. Pô drei čiăng hriăm, sĭt kâo drei čiăng hriăm, mâo tơ tiên tri, tiên mlâo thâo. Anăm ngă dŏ anăn ôh. Tơ ñu ngă roh, mâo tơ ñu ngă anăn lui Aê Diê mkra ñu. Aê Diê mâo jih hdră kơ hlei pô. Tơdah ih mă bruă kơ dua čô khua, kơ tlâo čô khua, Aê Diê srăng mkra hdră kơ ih kơ kâo. Aê Diê lač đăm phat kđi arăng ôh. Êlâo kơ ih srăng phat kđi arăng, brei ih mă bruih hlăm ală ih êlâo. Aê Diê lač, djŏ kâo ôh. Snăn grăp čô drei, đăm phat kđi kơ ayŏng adei ôh. Brei drei đăo, leh anăn gưt klei Aê Diê mtă. Aê Diê čiăng dŏ anăn. Kâo leh ih. Klei Aê Diê mtô kơ drei. Pô mtô mtô kơ drei. Dŏ djŏ drei mă ñu. Bi dŏ amâo djŏ anăn drei lui ñu. Đăm phat kđi dăng găp. Brei drei bi khăp hdơ̆ng drei, Aê Diê lač. Tơdah drei amâo khăp hdơ̆ng dăng drei, si ih dưi khăp Aê Diê? Ih ƀuh yơh. Aê Diê lač dơ̆ng: Tơdah diih amâo khăp ôh hdơ̆ng diih, si ih dưi lač ih dưi khăp Aê Diê lĕ? Aê Diê lač brei diih khăp kơ ƀĭng găp ih msĕ diih pô. Anăn yơh klei Aê Diê mtă kơ drei. Brei mâo boh mơ̆ng Yang Mngăt Jăk. Si ngă boh mơ̆ng Yang Mngăt Jăk lĕ? Ih mâo klei khăp. Ih mâo klei pap. Ih mâo klei thâo đru. Ih thâo mâo klei atăt êčŭng. Sa čô khua pô mtô. Sa čô phung bi đru đăo. Mâo klei luă gŭ. Thâo mpŭ kơ phung khua kiă kriê. Hlei phung khua kiă kriê? Pô mtô yơh khua kiă kriê. Pô mtô msĕ mơh, ñu thâo khăp kơ phung đăo, phung bi đru. Thâo atăt čung, thâo đru. Anăn yơh bruă kơ Malaki. Đăm phat kđi ñu ôh. Aê Diê phat kđi ñu. Ih msĕ mơh, ñu kăn dưi phat kđi ih lĕ. Aê Diê phat kđi ih. Ih ƀuh yơh. Kyuanăn yơh, ih thâo ih ƀuh. Kyua ih lač lĕ, kâo hmư̆ arăng lač ih ngă jing khua sang yang. Pô ih jing khua sang yang, ih dôk phat kđi pô anei, ih dôk phat kđi pô dih, djŏ mơ̆ ih jing khua sang yang? Amâo djŏ. Ih jing Pharisi. Kâo msĕ mơh, tơdah kâo phat kđi arăng, kâo jing Pharisi. Mơ̆ng anei kơ anăp, ih dôk Thái Lan anăn dôk anăp ênang. Kơ atăt čung ba wĭt diih anăn. Leh hmei tơdah atăt čung ba mơ̆n, bi đru hdơ̆ng drei. Diih đru hmei, leh hmei đru diih. Diih wah lač đru hmei, hmei wah lač đru diih. Dŭm hnơ̆ng hmei dưi mâo, hmei đru diih. Dŭm hnơ̆ng diih dưi đru hmei, hmei dưi đru. Knŏng drei bi khăp hdơ̆ng drei jing ayŏng adei sa hlăm Krist. Klei anăn kâo čang hmăng, hơêč hmưi hlăm hruê Noel, brei mâo klei suaih pral. Hơêč hmưi kơ thŭn bhang mrâo thŭn 2023. Drei srăng ƀuh ƀô̆ mta, drei bi mă kê kngan. Tơdah Aê Diê brei kơ drei klei myun, drei srăng mâo klei tổ chức mkra klei ƀơ̆ng huă mơak hlăm thŭn 2023. Bi mă kê kngan mbĭt, leh anăn drei srăng mkra klei ƀơ̆ng huă. Iêu jih jang ƀuôn sang drei, ti čar Mi anei, phung kŏ rŏng ƀâo, lŏ rŏng yap, iêu čhưn diñu. Bi êdah klei mĭn. Bi êdah klei khăp. Dơ̆ng mơ̆ng khua sang yang, khua pô mtô, bi êdah klei bi mguôp drei hlăm Khua Yang Yêsu Krist. Dŏ anăn drei čiăng. Leh anăn đru ƀuôn sang drei. Ya digơ̆ dôk mkăn hruê anei. Dơ̆ng mơ̆ng mngăt gơ̆ hlŏng truh kơ kđeh. Kâo lĕ kâo čang hmăng anăn. Mrô sa, hdơr đru wah lač kơ bruă ma bini. Čiăng kơ Aê Diê brei klei thâo mĭn kơ ñu. Mrô sa brei kơ ñu klei suaih pral. Mrô dua brei kơ Aê Diê brei klei thâo mĭn kơ ñu atăt êlan. Čiăng kơ knŭk kna Mi mâo klei pap kơ djuê ana drei. Čiăng kơ knŭk kna Prăng brei hdơr wĭt kơ djuê ana drei, kyua diñu tuôm đĭ nao kơ čar ala drei dih. Brei diñu hdơr pap brei kơ djuê ana drei. Drei tuôm pô lăn ala sĭt. Diñu tuôm thâo sĭt. Brei diñu hdơr kơ djuê ana drei. Knŏng kâo mtă klei anăn kơ jih jang djuê ana anak čư̆ čhiăng drei, ti čar Mi anei, ti čar Việt Nam, ti čar Thái Lan, ti čar Canada, ti djăp kơ djăp čar. Đơ kơ phung tuôm ngă kahan Mi, kahan Prăng diñu hriê thŭn ƀai mlam, mâo ta ƀai mtư, leh anăn kơ êlâo kơ anăn. Leh anăn đơ kơ phung hdŭk hdĭp leh. Brei drei hdơr wah lač klei anăn. Mrô sa knŏng Aê Diê yơh. Aê Diê ñu lač ñu mâo jih klei dưi. Aê Diê mâo jih klei dưi hŏ. Brei jih jang drei hdơr Aê Diê mâo jih klei dưi. Aê Diê mâo jih klei myang. Brei drei wah lač kơ Aê Diê. Brei klei thâo mĭn kơ jih jang phung khua pô mtô, pô mtô. Brei mâo klei bi mguôp jing sa. Leh anăn hdơr wĭt kơ ƀuôn sang drei. Đăm dlăng klei keh koh drei ôh. Đăm dlăng klei čŭp čhut drei ôh. Brei drei tui duah Aê Diê. Kyuadah Aê Diê ƀuăn kơ hlei pô tui duah ñu. Aê Diê ƀuăn kơ hlei pô đăo. Klei anăn yơh mrô sa êlâo hĭn. Anăn kâo čang hmăng kơ thŭn mrâo kơ anăp, hơêč hmưi kơ jih jang phung ƀuôn sang găp djuê drei, kluôm kơ anak čư̆ čhiăng drei. Brei drei hdơr lăn ala anăn jing lăn ala drei. Ƀuôn sang anăn ƀuôn sang drei. Êa juh anăn jing êa juh drei. Čiăng kơ jih jang ƀuôn sang ala dap ngơ drei brei drei hdơr. Drei jing pô lăn. Anăn yơh kâo mtă. Anăn kâo lač jăk kơ jih jang ƀuôn sang drei. Tơdah klei kâo blŭ amâo djŏ, amâo găl, kơ găp djuê, kơ ayŏng adei, kơ khua pô mtô, pô mtô, kơ grăp boh krĭng, boh ƀuôn, leh anăn kơ čar Mi anei, kơ Thái Lan, jing akâo klei pap kơ jih jang phung drei, leh anăn kâo lač jăk kơ ƀuôn sang, leh anăn kơ phung ƀơ čar Mi anei, leh anăn kơ phung Thái Lan. Amen.